Iyatu ko taccedde tu matanre keikhlasatta, misalnya tak 2000 rupiah. Matanre tu, apa namu melo nauki asetta pengurus masjid e, de tu tu melo tu. Niga nakkai uki, nasaja nanti karena Allah. Ya. Aja numpauwi, ya. Tapi ko 2 juta. Nasa de na patama kor masih panjar sembang ko semangat, de na kena baca seku. Penute masih dia. Wah, ya ko 2000 rupiah aja lalo muki. Nah, tapi ko 2 juta, weh, nasappa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Loni mai na tu pada syukur maraju sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammasena tu loni maneng mancaji saba na tu pada engka ritu hadere ri lalenna onro mabbarakkae. Ri lalenna ye onrong kaminang malebbi'e, iyanaritu lalenna masijitta, dan alhamdulillah kita sudah melaksanakan kewajibatta, yaitu sembahyang subuh secara berjamaah. Mamagi-magi ritu Puang Allah Ta'ala engkae natarima lempu sininna ibadata, sininna decetta, namancaji saba, natopada salama ri lino makkotoparo maupe ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan pappasalama sukku manennungeng massa ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kiritu mancaji apatiroang madeceng massa ri sininna to atutungeng linota makkotoparo untu atutungeng akheratta matti ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbiki hadir, ri lalenna kesempatangnge fuminase tu rampengki adanna ritu anre gurutta ilalenna kitta Al-Minhajus Sawi. Makkeda engka dua amala. Iyaro amalae namu fujiale dasarna ipake, tette muki ritu lolong appalang. Selama ini kita pahami bahwa yakko engka tau mappogau amala, yarega papole amala dengan dasar pujiale, itu tidak ada pahalanya. Hilang pahalanya. Tapi ternyata menurut anre gurutta tu fandita pakkaranna kittae, engka dua amala iyaro, namu pujiale dasarna, namu engka ria tompolenna atitta, ternyata masih bisa mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iyaro sininna to malebbiki hadir, yang pertama adalah salawat okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyaro narekko to massalawat, namu engka pujiale tompolenna atitta, pada saat kita bersalawat, itu masih kita mendapatkan pahala. Magi nasaba ternyata iyaro appa alasanna salawa'e dua modele'na ritu appalang ilolongeng narekko to massalawat Nabitta. Yang pertama, nasaba ri ladoa Nabitta, itu ada pahalanya. Yang kedua adalah mariuladdai Nabitta ritu narekko to massalawa lao ri alena. Jadi kita itu membuat hati Rasulullah senang. Yakko massalawaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mario Nabitta. Dan ketika kita membuat hati orang itu gembira, mario ma, ya, gembira hadirin saya muliakan, itu tidak bisa dihapus pahalanya dengan ria. Itu menurut anre gurutta tu fandita, ya. Nah. Jadi, sininna tu malebbiki hadir, itulah hebatnya salawat. Ya. Apalagi narekko ikhlas memettoni itu massalawa, lebih hebat lagi. Ya. Jadi sedangkan dasar puji ale, lolongki tu appalang. Ya. Saba' iyaro denre termasuk itu ipacario-rio atinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan amal yang paling bagus juga itu adalah membuat hati orang senang itu. Makkeda Nabitta, "Afdalul amali idkhalus sururi fi qulubil mu'minin." Naiya amala kaminang malebbi'e, iyanaritu ipattama iya cario-riongengngi okko lalenna atinna to mateppe'e. Jadi itu luar biasa, Pak. Iya ko ipacario-rio atinna tu tauwe, itu sangat luar biasa. Jaji ko degaga waramparang ifake massedekka, degaga dui wedding yassedekka, yassumbang, okko padatta rupa tau terutama, cukup kita membuat hatinya itu orang senang, itu sudah mendapatkan pahala. Ya. Ya. Aja tosi natuli ipeddiri tosi atinna tau. Ya. Aja tosi natuli, ya, membuat hati orang itu benci kepada kita. Ya. Jadi hadirin semua ini sangat luar biasa, ya. Salawat, olehnya itu perbanyak kita bersalawat kepada Rasulullah. Nah, okkoe masijitta dan rata-rata di Masjid Tete Haji itu engka salawat tuli nabaca imatta, ya, dan penggesarakta itu sangat luar biasa, ya. Salawat yang selalu dibaca itu terutama yakko maddoangngi, itu namanya salawat munjiyat, salawat pappassalama. Nah, ini rutin kita baca di masjid Fajar ini terutama. Engka tu tuli nabaca makkeda, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad sholatan tunjina min jamil ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jamil hajat, wa tutahhiru biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat." Nah, tuli baca ye. Tuli baca ye. Hampir seluruh penggesara okko Tete Haji ye, terutama Masjid Fajar, malengo mana ye nabaca. Ternyata ini hadirin saya muliakan, ye salawat munjiyat ye tuli baca ke masjid ta ye. Narekko engka musibah terjadi, atau engka musibah melo mangolo, melo terjadi, natuli baca ye, insya Allah musibah itu akan jauh, hadirin saya muliakan. Saba' Nabitta mappagguru ko sahabat. Iya. Nappagguruan itu makkeda, ko engka pole masalah, baca masija iya. Itu ada dalam riwayat itu, Pak, seddi peristiwa terjadi, makkappala wai tauwe. Ya, makkappala wai. Pole manaritu angin kencangnya. Ya, tiba-tiba itu ada sahabat itu yang, ya, dipagguru ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, tapudangi masija koro tauwe, ya senna ro kappala e. Suro masija baca ye salawat e. Ayenaro salawat munjiyat asenna, ya. Jadi narekko kira-kira engka yang rimi tau dan sebagainya, meloi pole musibai kajajiang, ya, makkeda baca masija iyaro salawat munjiyat asenna. Nah, iyana tuli baca di ko masijitta, mudah-mudahan ya nassabari ro tuli baca iyaro salawat e, nah, idi ko mai Tete Haji pole wali, senantiasa diberi ya, perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ada juga lebih hebat itu. Tuli baca to ko masijitta, iya. Iyaro narekko puraki maddoa pertama. Ya. Puraki maddoa pertama, pallawangenna doa pertama siba doa kedua. Nasaba ini ipapole tue, ya, kedua ki maddoa. Ya, doa pertama dan doa kedua. Engka ko ribaca makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahu wahdahu rabban syahidan la ma'buda siwahu wa nahnu lahu muslimun." Narampe ni gutta lenna kitta Nuzhatul Majalis, ya. Ternyata itu, yakko manennungi baca yaro, iyanaro matu wedding tambaiwi loanna ritu jembatan Sirat, ko meloki lalo. Ya. Engka makkeda eppa sikku tambanna. Ya. Eppa sikku. Berarti ko eppa sikku. Mai seddi meter. Seddi meter, seddi meter lah. Ya. Yang selama ini kita pahami, iyaro jembatan Sirat malusu pinna wiluae. Yakko malusu na wiluae, kenroni melo itaro ajeta matu. Ko meloki labe koro, ndak bisa itu. Tapi ternyata kalau selalu diamalkan itu, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wahdahu rabban syahidan la ma'buda siwahu nahnu lahu muslimun," natambaiwi Puang Allah Ta'ala matu ko meloki lalo eppa sikku lebba'na iyaro jembatan Sirat itu. Jadi ternyata nanti di sana itu dena napada-pada maneng tauwe keadaanna iyaro jembatan Sirat yakko lalo. Iya. Engka ritu lalo koro matu malusu pinna wiluae, tapi ada juga orang hadirin semuliakan lewat di sana, wah, maloa. De lalo motoro'e. Ko seddi metere, naola sa motoro. Ya, itu hadirin semuliakan. Sehingga manyameng pinna dinna hadirin lalo koro matu. Makanya itu sebenarnya yakko idi jamaah e Masjid Fajar, ko de togaga maseke, de togaga lellungkio, tabaca lalo monroki yolo ko masiki-sikiri. Aja tadde, aja tapatasalai onroatta. Iya. Jadi, yakko ibaca iyaro, insyaallah itu bisa menjadi sebab natambaiwi loanna matu jembatan Sirat, yakko lalo kukuro, insyaallah. Ya. Sininna tu malebbi ke hadir. Jadi itu salawat, ya. Salawat, ya, pamigi baca salawat, ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya, minimal. Atau sallallahu ala Muhammad, ya, ro salawatna malaikat Jibril, ya. Fa iyatu salawat pertama ko lalenna iye lino, ya. Itu salawat Jibril, ya, salawat Jibril. Magi tella salawat Jibril, nasaba malaikat Jibril mappagguruangngi okko Nabi Adam alaihissalam, tempona melo siala sibawa Hawa. Nasaba iyatu Nabi Adam, sompana ko Hawa, iyanatu salawa okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Iyana tempona nita ipasiruntui Hawa sibawa Nabi Adam, iyaro wettue de naulle perengngi Nabi Adam. Tappa melo nagessa iyaro Hawa. Apa memang iyatu Hawa nacau cantik bidadarie, itu Hawa. Yaseng itu makkedaki, de nagaga cau cantik bidadarie engka mupa. Niga cau cantik bidadarie? Hawa. Makkedaki idi, neneta Hawa. Iya. Nah. Jadi hadirin yang saya muliakan, itu melo nagessa. Makanya malaikat Jibril, "Woi, dena wani mugessa yolo. Pura pi mupubaine. Nappa harus musompa, mare sompa. Ada harus mahar yang Anda berikan." Jadi wajar makkedai Nabi Adam, "Ma mahruha?" Aga maharna iyaro Hawa? Makkeda malaikat Jibril, "Salawat ri Nabi Muhammad." Nah, jadi makkeda, "Pikko caranta massalawa?" Makkeda malaikat Jibril, "Paui makkeda, 'Sallallahu ala Muhammad.'" Iya. Iya, salawat kaminang mitta iyatu, kaminang mariolo, iyatu, "Sallallahu ala Muhammad." Iya. Iyanaro salawat nappagguruang malaikat Jibril okko Nabi Adam alaihissalam, tempona melo siala sibawa Hawa. Iya. Nah, itu sallallahu ala Muhammad, iyatu tuli nakelong anak-anakta. Jadi, namutu makkelo-kelong mi anak-anak ko massalawa, teteng kappalanna itu, ya. Satu keda, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Itu salawat Jibril. Iyanaro kaminang macoa iyaro salawat. Salawat yang paling pertama itu, "Sallallahu ala Muhammad." De' napakai Sayyidina. Langsung, "Sallallahu ala Muhammad." Ya. Jadi, mega salawat diamalkan, Bapak Ibu Saudara. Malah Buya Razi dulu mengatakan, nigi-nigi mamalakengi salawatna Jibril iye, ikkasiratu, kuele ikkasiratu arawe, insyaallah masagene atutunga linona. Ya. Yekko subui carana, tapi marejji ko imakki ye. Marejji ko imakki. Saba iyaro carana menurut petunjukna di gurutta, ko subui, yakko puraki mabbere selleng ri wettu massempajang subutta, sebelum istighfar. Nah, saba itu ko puraki mabbere selleng tu langsung itu istighfar. Sebelum istighfar, ibaca iyaro kasiratu, sebelum berubah iyaro carata tudang. Asala purani mabbere selleng, tappa ibacani kasiratu iyaro, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad," kasiratu. Ya. Iyanaro nawasa makkeda, marejereje poko iya ko imakki. Apa iya ko idi bacai ro imakki, misalnya na ibacai iyaro, wedding jaji engka makmum makkeda, "Magi ro imakki?" Degaga saddanna. Degaga saddanna. Padahal massikkiri, massalawa kasiratu. Iye. Purapi ro nappa istighfar, kemudian nabaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, kasepuluh ya. Gitu. Tapi bisa juga tidak di situ. Awak di moto, purapi massempajang subuh. Ya, purapi massikkiri. Ya, purapi massikkiri, nappa bacai ro. Ya. Gangka sebelum mompo matanna essoe. Gangka sebelum mompo matanna essoe, ya. Jadi itu dibaca itu, ya. Itu salawat Jibril, ya. Ada juga ini bagus, salawat tibbil qulub asenna. Engka seorang profesor di Mesir, ahli bedah umum dunia, alena ketua bedah dunia. Itu orang Mesir, Profesor Doktor Yusri asenna. Ternyata engka seddi pasien pada saat itu tidak bisa ditangani lagi. Sebab magi mapeddi matanna. Tappa iyaro Profesor Yusri makkeda, "Adenga mai, iya moloi iyatu tauwe." Napudanni iyaro to malasaero, mapeddi ladde matanna kasi. Makkeda baca iye salawat tibbil qulub. Ikasiratu tungke-tungke purata massempajang, kemudian ko meloki matinro kasiratu to. Ami tettami iye, nasaba lampe-lampe iye. Makkeda, "Allahumma shalli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Iye hadirin saya muliakangnge, iya ko engka lasa-lasata, hadirin, itu bisa diamalkan. Jadi, iyaro napagguruni iyaro pasienna, Profesor Yusri itu. Siminggumi naamalkan, siminggumi naamalkan, engkani rewe mallaporo ero pasiengnge, ero to malasae. Aga laporanna? Makkeda, "Sau manenni lasaku." Nappi siminggu iyaro nalaksanakan nabaca kasiratu salawat tibbil qulub, ko pura massempajang, kemudian ko melo matinro kasiratu, nappi siminggu, sau sisenni tu, sau manenni ro penyakitna, lasanna matanna terutama. Nah, jadi saya kira ini bisa diamalkan, ko biasa engka sakit-sakitan, engka malasa aga, ya. Tania makkeda peddi mata, Pak. Ya, taamalkai ri. Kasiratu ko pura massempajang, tungke-tungke purata massempajang, berarti 500. Kemudian ko matinro ko wenni, siratu, berarti 600 itu. 600 na sisso siwenni ro. Ya, menurut iyaro Profesor Doktor Yusri itu di Mesir bahwa siminggumi najangkangi engkani rewe mallaporo sauni, sau manenni. Nah, jadi kalau ada misalnya keluhan-keluhanta, amalkan itu ya. Taamalkai ro salawat tibbil qulub itu. Kan itu sudah dicoba, sudah diuji. Ya, purani teruji. Nah, iyaro. Kemudian sini teman lebih ke hadirin, yang kedua, amalan yang tidak akan terhapus pahalanya dengan ria, yaitu sedekah. Nah, jadi itu passedekah, namu engka pujiale tompo lalenna atitta, ko massedekahki engka to appalanna. Ya, ko biasa tu makkeda, "Ah, degaga appalanna ero, pujiale mi napake." Kenapa? Karena hadirin yang saya muliakan, iyatu passedekahe dua to appalanna. Dua appalanna iye. Nomoro seddi karena kita beribadah, ada pahalanya. Yang kedua adalah membuat hati orang senang kalau kita bersedekah. Sebab tabiat manusia, karakter manusia itu, napuji to ko yarengngi, namupi koga tanrena pangka'na, egana waramparanna, sogi, iya ko yareng tetap mario tu, tetap mario. Pasti senang itu. Dan mungkin pemberian kita itu tidak terlalu berharga, tapi kalau kita berikan, mario tu, mario. Ya. Jadi itu idi rupa tau, ipuji metto tu ko narekki tauwe. Nah, narekki tello, namu ceddimi, marioki tu. Ya. Mammaulu tauwe, ya. Seddi metto yareng, marioni. Ya. Karena itu kita senang memang diberikan hadirin yang saya muliakan. Ya. Narekki pelo anggotata, wai, marioki tu. Padahal seddimi narekki. Ya, seddi pelo anggota. Jadi hadirin saya muliakan itu, memang manusia itu senang diberi. Dan itu tidak bisa terhapus dengan ria. Karena membuat hati orang itu senang. Ya, jadi itu hebatnya narekko massedekah ki. Nah, inilah hadirin yang saya muliakan. Kita ini, ya, sedekah subuh, sedekah maghrib itu sangat luar biasa, Pak. Appalanna itu luar biasa, ya. Ya. Nah, jadi narimakkuanno salama engka masagena, sedekah ki, sedekah ki, ya. Ya, karena pahala sedekah itu sangat luar biasa, ya, sangat luar biasa. Engka hadisna Nabitta melo ki, ya, bacangki, ya. Ya. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuma muslimin kasa musliman sauban ala uriyan, ya, kasahu Allahu min khudaril jannah." Nigi-nigi tau, ya, nigi-nigi tau mabbere ritu pakaian, massidekka pakaian ri sesena tau makurangnge ritu pakaianna, makkedai Nabitta, orang itu nanti akan diberikan pakaian langsung dari surga. Nah, jadi itu kutu mabbere pakaian, ya. Pakaian-pakaian, ya, bereki baju, mabbereki, ya, baju, lipa dan sebagainya, yaitu pakaian yareki matu Puang Allah Ta'ala pakaian langsung dari surga. Itu hebatnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya. Kemudian makkedasi Nabitta, "Wa ayyuma muslimin at'ama musliman ala ju'in at'amahu Allahu min simaril jannah." Nigi-nigi to mappanre, nah, napanre to malupue, to malewasengnge, maka orang itu nanti akan diberikan makanan dari buah-buahan di surga. Wah, langsung matu iyaro yareki anre-anre pole surga. Nah, jadi itu hebatnya ko tu mappanre, sampai ko subuh Jumat i mappanre ki. Kan nanre matu. Ya, beppa, ya. Beppa, ya. Beppa, termasuk beppa, ya. Ya, termasuk beppa. Itu luar biasa, Pak. Appalanna ero matu ro, pabbereta ko subuh Jumat terutama, itu nanti akan diberikan buah-buahan dari surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, kemudian yang ketiga, nasa Nabitta, "Wa ayyuma muslimin saka musliman ala dhama'in sakahu Allahu min rahiqil maktum." Nigi-nigi mabbere werinu okko ri sesena tau madekkae, ya, itu nanti akan diberikan minuman dari telaga yare kollanna ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Rahiqul Maktum itu, ya. Itu luar biasa, ya. Nangka tu kapang ko subuh Jumat makero. Pinutto jamaah, ya, itu luar biasa. Nah. Kemudian hadirin yang saya muliakan, pahala ini, pahala sedekah ini menurut anre gurutta Imam As-Suyuti, engka lima tingkatan. Appalanna je. Engka lima tingkatang appalanna ero ko massidekka ki e. Nomoro seddi, 10 appalanna passidekkata. Nah, passidekka lokege ro hadirin yang saya muliakan, iyanatu massidekka ki lao ri tau madisingnge, tau magalae. Nah, iko tau magala isidekka itu, asenna appalanna 10, 10 ya. Kemudian engka to yang kedua, engka ritu appalanna passidekkata 90. 90. Iyanaritu passidekkae lao ri tau butae. Nah, itu menurut Imam As-Suyuti lalenna kitta'na Al-Khumasiyah. Ya. Yakko tau buta ritu isidekkai 90 appalanna. Sibawa tau nakennae musibah. Yakko engka tau nakenna musibah, isidekkai ro tau e 90 appalanna tu e. Passidekkata. Ya. Kemudian engka to ritu passidekka appalanna siratu. Ya, 100.000 ya. Ya. Iyanaritu passidekka ri sesena keluarga dekatta. Jadi itu ko keluarga dekat itu pahalanya sangat luar biasa ya. Ya, jadi namutu siajitta, keluargata, silessuretta isidekkai, mega to appalanna. Mega to appalanna. Ya. Nah, itu luar biasa ya. Nah, kemudian selanjutnya, engka passidekka appalanna 100.000. Iyanaritu passidekka lao ri tu dua pajajiatta. Tomatoatta. Jadi massidekka ki lao indo'ta, massidekka ki lao bapa'ta, itu 100.000 ya tu appalanna. Ya. Yang terakhir adalah engka appalang passidekka menurut anre gurutta Imam As-Suyuti asera ya 900.000. 900.000 ya. Cicaki massidekka 900.000 itu appalanna. Passidekka lokege ro hadirin yang saya muliakan, ulama kita mengatakan bersedekah kepada ulama. Bersedekah kepada orang berilmu, orang ahli fikih, ya, atau tau mattuntu paddisseng itu asera, ya, 900.000 itu appalanna narekko massidekka ki lao ri asengnge to panrita ulama, ya, yang tahu banyak agama, ya, ko massidekka ki lao makkuero asera ratuna sebbu, ya, silalo-lalona ritu ilolongeng appalang sininna to malebbi ki hadir. Jadi itu menurut anre gurutta Imam As-Suyuti, ilalenna kitta'na Al-Khumasiyah. Jadi engka kitta'na ero Imam As-Suyuti, ya, judulna Al-Khumasiyah, itu di situ disebutkan bahwa ternyata tingkatan pahala sedekah itu ada lima sininna to malebbi ki hadir. Artinya apa? Secara kesimpulan bahwa yakko tu massidekka mesti ritu engka appalanna. Pasti engka appalanna. Dan tidak akan terhapus oleh riya, iyarega pujiale, engka tu lalenna atitta. Jadi sedangkan mappujiale ki massidekka engka appalanna, apalagi ko secara ikhlas betul-betul ki massidekka hadirin yang saya muliakan. Ya, yang tu biasa engka tu massidekka, ya, tanpa nama dan sebagainya, itu salah satu cara itu untuk lolongeng keikhlasan dalam bersedekah itu, ya. Nah, itu lebih hebat lagi sininna to malebbi ki hadir. Cuma ya ko meloki latihan ikhlas massidekka, aja jolo tappa mega. Ya, taccedde na jolo, saba nisseng Nabitta makkeda, iyaro ummaku iyapa na nulle ritu ikhlas ladde e, iyako taccedde jolo nassidekka. Ya. Makanya itu ada hadis mengatakan, "Ahabbul amali ilallahi adwamuhu wa in qalla." Naiya amala kaminang napuji Puang Allah Taala, iyanaritu mannennungnge namu ceddemi. Nah, itu ko taccedde tu matanre keikhlasatta. Misalnya tak dua sebbu rupiah. Matanre tu, apa namu melo nauki asetta pengurus masiji e, de to tu melo tu. Niga nakai uki e, nasengaja nande karena Allah. Ya. Aja numpaui, ya. Tapi ko 2 juta, hmm. Nasa de naupatama ko masiji pajar sumbangku, de semangat, de nakenna baca sekku panitia masiji e. Wah, ya ko dua sebbu rupiah aja lalo muki. Nah, tapi ko 2 juta, weh, nasappa. Berarti hadirin saudara kaya itu. Jadi, nisseng Nabitta kedai, ya, ko taccedde, taccedde, itu. Tapi mape. Ya, mu cedde ko mape i. Tapi ko langsung mega, itu bisa terganggu itu. Nah, nangana salette ka masumbang. Sengaja, kenapa uli pernah baca sekku puro. Tiga ke makai yanu 2 juta. Ya, ya. Jadi itu. Tapi hadirin saya muliakan, yakko yulle ni matu pappada-pada dua sebbu rupiah siba 2 juta sumbangetta, itu sudah hebat. Hebat ni tu. Yakko yulle ni pada-pada ni ringenna pinaditta mabbere dua sebbu rupiah siba 2 juta, disebut atau tidak, itu sudah hebat. Sudah hebat itu. Makanja ni keikhlasatta ko makkoni hadirin hadirat. Dena to massappa e ko dena baca tauwe, dena persoal ko dena baca tauwe, namu siaga sumbang de to ni sappa, berarti kalau seperti itu sudah hebat itu Bapak Ibu, ya. Jadi inilah dua amal yang disebutkan oleh anre gurutta yang namun kapujiale mompo lalenna atitta ketika itu dilakukan tetap kita mendapatkan pahala, yaitu salawat kepada Rasulullah, dan yang kedua adalah bersedekah. Saya kira ini yang kami sampaikan pada subuh hari ini. Terima kasih atas segala perhatiannya, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.